Laisiangthou khen dik a poimoh dan leh hunpi thumte i gen ta ua. Pate hun a mite leh Mosi dan hun a miten hotdam a hih theihna ding ua a thupiak zuih dingte uh a kibang kei a. Huchi mah bangin Khristian hun a omte adingin leng hotdam i hih theihna dinga a thupiakte a tuam lai ahi. Huaiziakin tunin Khristian hun a omten hotdam i hih theihna dinga thupiak bangbang ahia chihte hi saulouin gen leng i chi ahi. Jesu Khrist a thoh nawn nungin a nungzuite kiangah namchih apan nungzui bawl dingin thu ana pia a, khovel tengteng ah pai a thilsiam tengteng kiangah tanchinhoih gen un, chiin ana sawl a. Hiai thupiak thupi Great Commission ah, tu thukhun thak hun a hotdam i hih theihna dinga lampi leng ana gen tel ahi. Marka bung 16 tang 15 akipan 16 en lehang, khovel tengteng ah pai unla, thilsiam tengteng kiangah tanchinhoih hilh un. A gingta a baptisma tang hotdamin a om dinga, a gingtalou tuh siamlouh tangin a om ding, a chi a. Nungzuiten thilsiam tengteng kianga pai a tanchinhoih a hilh chiang un, mikhial hotdam a om dingten huai tanchinhoih kigen tuh ana ngaihkhiak ua, ana zak uh a poimoh masa ding ahi. Huaiziakin tu thukhun thak hun a mikhial khatin hotdam a hih theihna dinga a poimoh masa penpen tuh tanchinhoih zakna ahi. Pathian thu za ut hetlou, tanchinhoih kigente ngaikhe ut hetlou mi tuh hotdamin a om thei kei ding ahi. Romte bung 10 tang 14 ah, a gintak louhpi uh bangchiin a lou ding ua, a thu a zak louhpi uh bangchiin a gingta ding ua, chih i mu a. A ban tang 17 ah, ginna tuh zakna ziakin a hong om, chih i mu a. Ginna lou a hotdam hi theilou. Huai hotdam i hih theihna dinga ginna poimoh ahihleh, huai ginna i neih theihna dingin Khrist tanchinhoih, Khrist sihna thute, a kivui thute, a thohnawnna thute, huaite tengteng zak masak a ngai ahi. Huaiziakin hotdam i hih theihna dingin tuh tanchinhoih zakna a lou theilou ahi chih i mu thei ahi. Thukhun thak dungzui a Laisiangthou a piangthak masa pen, i muhte pianthakna, mi 3000-te pianthakna Pentecost ni ah en lehang, Nasepte bung 2 tang 37 ah hichiin a kigelh a, huan huai thu a zak tak un a lungtang uh sut bang a hong hita a, chih i mu a. Peter thugen a zak tak un a thuzakte un a lungtang uh a khoih kha, chih i mu ahi. Nasepte bung 18 tang 8 i sim leh, Korinth khua ah numei pasal tampiin Jesu Khrist gingtain baptisma tangin hotdamna a mu ua. Huai hotdamna a gintakna uh hong kipatna tuh hichibanga gelhin a om a, Korinth khua mi tampi leng zain a gingta ua, chih i mu a. Huaiziakin gintak theihna dinga za phot uh ahihdan Korinth khua akipanin i mu thei ahi. Huchi mah bangin a, Ephesa khua a pianthakna ah, Toupa Jesu Khrist minin baptisma a hong tang ua, hotdamna a hon mu ua. Huai miten Jesu Khrist mina baptisma a hon tan theihna ding un, Nasepte bung 19 tang 5 ah a za masa uh, chih i mu ahi. Ginna tuh zakna ziaka hong om ahihziakin zakna dik a poimoh mahmah a. I thuzak a dik ahihleh i ginna a dik ding a, i thuzak a dik kei ahihleh i ginna leng a dik kei mai ding ahi. Zakna dik a poimoh dan i theihsiamna dingin a, Joseph tangthu akipanin en zual lehang. Joseph a si ahi kei a, ahihhangin a, a sanggamten zuau genin a pa a hon khem ua. A pa thuzak a diklouh ziakin a, a pa Jakob in ni tamtak a sun, chih i thei a, hiai tuh bangdang ziak hilouin a, a thuzak a diklouh ziak ahi. Huaiziakin a, zakna dik, Laisiangthou toh kituak Pathian thu i zak kei ahihleh, i hotdamna leng, i pianthakna leng a dik kei ding ahi. Ahihleh hotdam a i om theihna dinga tanchinhoih zak poimoh ahi chih i gen a. Hiai zakna tan kia a hun kei a, huai tanchinhoih i zak tuh i gintak a poimoh ahi. Rom bung 1 tang 16 ah, tanchinhoih tuh hotdamna dinga Pathian thilhihtheihna ahi chih gintak a poimoh chih i mu ahi. Romte bung 10 tang 14 ah gintakna a poimoh mahmah chih i mu thei a. Huai Jesu Khrist gintakna louin kuamah in Jesu Khrist hon hondam in chi a Toupa min sapna a nei thei kei uh chih i mu a. Huaiziakin gintakna tuh hotdam a om theihna ding a poimoh mahmah a lou theilou ahihdan i mu thei ahi. Johan bung 3 tang 16 ah Pathian in khovel a it mahmah a, huchiin a tapa tang neihsun a pia, kuapeuh amah gingta tuh a manthat lou a, tangtawn hinna a neih zawkna dingin chih i mu. Huaiziakin tangtawn hinna i neih theihna dingin a, i pianthak theihna dingin a, hotdam i hih theihna dingin tuh Jesu Khrist gintakna a poimoh ahi. Nasepte bung 8 tang 37 ah Ethiopia michilgehpa leh Philip kihouna i mu a. Huchia Philip in Jesu Khrist thute hilh a lampi a hongpai lai un, lui tui omna a hon tuak ua. Lui a hon tuah tak un a michilgehpan, "En dih, hiai ah tui a om. Baptisma ka tanna dingin bangin hon dal ahia?" a chih laiin Philip in a dawnna tuh Nasepte bung 8 tang 37 ah, "Na lungtang tengteng a na gintak leh ahi thei," chih ahi. Huaiziakin a Jesu Khrist a hotdamna mu a, amah min a baptisma tang a khelhna sawpsiang a hih theihna dingin huai ma a poimoh masa tuh lungtang tengteng a gintakna ahi chih hi hiai ah leng i mu thei ahi. Ginna a poimoh mahmah a, ahia mi tampite'n a theihkhelh bel ginna kia a hotdamna om a sa kha uh ahi. Himahleh Laisiangthou i sim chiangin Jesu Khrist gintakna kia a hotdamna om a chi kei a, i gintakna in Jesu Khrist thugen leh a thupiakte hi bangbang a a hon zuihsak a poimoh ahi. Huaiziakin Laisiangthou akipanin a ginna kia hotdamna a ching zoulou ahihdan en zual leng i chi a. Jakob bung 2 tang 22 ah, "Ginna in thilhih toh a sem khawmkhawm a, huan thilhih ziakin ginna tuh a kimta chih i thei uhi." Tang 24 ah, "Ginna ziak kia hilouin, thilhih ziak zoin min siam a tang zel uh chih na thei ta uhi." Tang 26 ah, "Kha panglouin pumpi si ahih bangin, thilhih panglouin ginna leng a si ahi." Huaiziakin hotdam i hih theihna dingin ginna kia hilou in a, ei mihing lam ah leng i hih ding a om ahi chih hi hiaite akipan i mu thei a. Ginna si kichi a om a, ginna hing kichi a om a. Huai i gintakna in Pathian thupiakte zui ding a kal hon suansak lou, huai ginna si in tuh a hon hondam thei kei a. Himahleh huai Jesu Khrist i gintakpa hon thupiak bangbang zui ding a kalsuankhiatna, amah thupiak ahih nak leh huai va zuihna pen, huai hon zuisak ginna tuh ginna hing ahi a, huai tuh hotdamna dingin a poimoh ahi. A ban ah en lehang, hotdam i hih theihna dingin Laisiangthou in khelhna kisikna a poimoh gen mahmah a. Huaiziakin tanchinhoih zakna kia hiam, ahihkeileh ginna kia hiam ah hotdam hi pah louin a khelhna kisikna leng a poimoh chih hi Laisiangthou ah i mu thei a. Nasepte bung 2 tang 37 leh 38 mah en lehang, Juda mipite'n, "Unaute aw, bang ka hih ta ding ua?" chi a Peter leh sawltak dangte a hon dot lai un Peter dawnna tuh tang 38 ah, "Kisik unla," chih ahi masa hi. Nasepte bung 3 tang 19 ah, "Huaiziakin na khelhnate uh thaimang a hih theihna dingin kisik unla, kihei nawn un," a chi a. Nasepte bung 17 tang 30, 31 ah, hiai ah kisikna a poimoh dan tuh sawltak Paul in Athen khua hiai bangin ana gen a. Huchiin Pathian in i theihlouh lai khawng bang a kitheihmoh bawl a, himahleh tun ah zaw gam chih a mi tengteng kisik ding thu a pe ta, ni a chiam ziakin, a chi ahi. Ni khat ni chiang a Jesu Khrist thukhenna ma a mi tengteng ding ding i hih manin, hiai thukhenna a mohtansak a omlouhna dingin kisikna poimoh ahi chih hi sawltak Paul in ana gen a. Huaiziakin a, mi khial khat in hotdam a a om theihna dingin tuh Jesu Khrist a gintakna tan mai kia hilouin a, huai a gintakna akipan a khelhnate a kisik a poimoh chih a lang ahi. Himahleh Laisiangthou in hiai tan lel a hotdam hi ana chi nai kei a, a ban i hih ding hon sinsak a om lai a, huai tuh Jesu Khrist Pathian tapa hi chih kam a puang a gupna hi. Laisiangthou in kichiang takin Rom bung 10 tang 9 leh tang 10 ah hichiin ana gen a: Na kam a Jesu Toupa ahi chih na gup a, misi lak a kipanin Pathian in a kaithou chih na lungtang a na gintak leh hotdam in na om ding. Mi'n lungtang in a gingta ua, diktatna a mu, kam in a gum ua, hotdamna leng a mu nak uh ahi, a chi ahi. Tua i simna a thumalna nung en lehang, kam in a gum ua, hotdamna leng a mu nak uh ahi, chi ahi. Huaiziakin hotdam i hih theihna dingin tuh kam a Jesu Khrist gupna, i kam mahmah a puankhiakna a poimoh ahi chih Laisiangthou ah i mu ahi. Ahihleh bang gum ding, i kam a bang puang ding, bang genkhe ding chih toh kisai a, a taktak a ana zui Ethiopia michilgehpa pianthakna en lehang, Nasepte bung 8 tang 36, 37 ah, Philip in, Na lungtang tengteng a na gintak leh ahi thei, a chih laiin michilgehpa'n tuh, Jesu Khrist Pathian tapa hi chih ka gingta, chiin a kam mahmah a genkhia in a dawng a, hiai tuh kam a gupna hi. Jesu Khrist in a deih mahmah, mikhialte'n a hih ding ua a deih tuh Pathian tapa hi chih gintakna hi a. Huai i lungsim a i gintak, i pom mai hilouin, Jesu Khrist tuh Pathian tapa hi chih kam mahmah a puankhiak a deih ahi. Huaiziakin hiai a kipanin tomchik a i gen tuh, Khrist tuh gup ngeingei ngai, Pathian tapa hi chih kam mahmah a puankhiak ngai hi. Mikhialte'n puangkhia hotdamna ana mu sek uh ahi chih i Laisiangthou a kipanin i mu thei ahi. Hiai tan a Laisiangthou in hotdam na hi uh a chi nai kei lai a, hiai tengteng banah hotdam i hih theihna ding a kalbi ana bawl a om lai a, huai tuh baptisma hi. I Laisiangthou sim masak pen i Toupa Jesu Khrist thupiak Great Commission en kik zual lehang, Marka bung 16 tang 15, Khovel tengteng a pai unla, thilsiam tengteng kiang a tanchin hoih hilh un. A gingta a baptisma tang hotdam in a om ding a, a gingta lou tuh siamlouh in a om ding, chi ahi. Thilsiam tengteng kiang a pai a bang hih ding, tanchin hoih hilh ding. Ahihleh huai tanchin hoih a hilh chiang ua bang chi ding, tang 16 ah, a gingta a baptisma tang tuh hotdam in a om ding a, a gingta lou tuh siamlouh tang in a om ding, chi ahi. Huai a tanchin hoih hilh uh, mi'n ana zak ua, a gintak chiang un hotdam hi pah ding a chi hia leh, i Laisiangthou en thak lehang, i gintak chiang a hotdam hi pah ding a chi kei a. I gintak a baptisma i tan chiangin hotdam hi ding a chi zaw ahi. Hiai in hotdamna ding a baptisma tuh poimoh ahih dan chiantak in a hon hilh ahi. Mi tamtakte'n Jesu Khrist gintak chiang a hotdam hi mai ding, huai a gingta a hotdam hisate'n baptisma tang ding chi'n a sinsak ua. Huaiziakin baptisma tuh piangthak hita, hotdam hi khinta, khelhnate Pathian in hon ngaidam ta chih kitheichiante'n polam chiamtehna a tan ding, dan zohkimna a tan ding, a chi uh ahi. Himahleh i Toupa Jesu Khrist in bel hotdam hisate'n tan ding a chi kei a, hotdam a omna ding a tan ding, a chi zaw ahi. A gingta a baptisma tang tuh hotdam in a om ding, a chi ahi. Nasepte bung 2 tang 37, 38 en nawn lehang, mipiten unaute aw, bang ka hih ta ding ua a chih laiin Peter in, kisik unla, na khelhnate uh ngaihdamna dingin Jesu Khrist minin baptisma tang chiat un, a chi ahi. Na khelhnate uh ngaihdam ahih khit tak ziakin, na pianthak khit tak ziak un, hotdam na hih tak ziak un, polam chiamtehna dingin baptisma tang un, chi louin a, na khelhnate uh ngaihdamna dingin baptisma tang un, ana chi zaw ahi. Huaiziakin baptisma tuh nial vual louin hotdamna dinga poimoh ahi chih a chiang mahmah hi. Sawltak Paul pianthakna leh a pianthak dan en zual lehang, Nasepte bung 9 leh bung 22 ah i mu thei ding a, Sawltak Paul hi a hong pianthak main Khristiante sawitu ahi a. Khristiante sawi dinga lampia hong pai laiin, Jesu Khrist toh kituakin vak salh paiin a om a. Huchia Toupa bang hih dinga hon deih na hia, chia a dot laiin Jesu Khrist in khopi a lutin huaiah na hih ding hilhin na om ding, a chi a. Khopi a hong luta, a khelhnate kisik mahmah ahi dinga, ni thum sung an le ne lou, tui le dawn louin a om a. Huchia thuma a om laiin a Anania a kiangah sawlin a om a, Nasepte bung 22 tang 16 ah Anania in, bang ziaka om maimai na hia? Thou inla, Toupa min samin baptisma tang inla, na khelhna hihsiang tanla, a hong chi ahi. Hiai akipanin Sawltak Paul ngeingei leng a khelhnate sawpsiangna ding, a khelhnate hihsiangna dinga baptisma tang ahi chih hi i mu thei ahi. Peter laikhak khatna bung 3 tang 21 ah, huan huai tuiin Jesu Khrist thohnawnna ziaka hotdamna baptisma lim a hon ensak a, huai tuh pumpi nitna siansakna dan hilouin, sia leh pha theihna siansakna ziaka Pathian kiang naihna ahi zaw ahi. Hiai tang akipanin a baptisma tuh pumpi nitna silsiangna hilouin, Jesu Khrist thohnawnna ziaka hotdamna ahi chih hi i mu thei ahi. Kolosa bung 2 tang 12 ah, baptisma amah toh vui na hita ua, huai mah misi laka kipan Pathian nasep gintak ziakin amah toh kaihthoh na hi uh, a chi a. Huaiziakin baptisma tuh tak thoh hiam, buah thoh hiam hi mawk louin a, Kolosa bung 2 tang 12 ah i muh bangin a vui a kiphum ahi a. Huai baptisma tuh Jesu Khrist toh kivui khawm, Jesu Khrist toh thoh khawmna hi, chiin Romte bung 6 tang 3 akipan tang 5 i mu ahi. Gen dan dangin gen leng, i khelhnate ziaka Jesu Khrist hong sihna, sihpihna, Jesu Khrist sihna leh thohnawnna i tel khak theihna dia Pathianin a hon piak chihna hi. Jesu Khrist toh si khawm loupi, Jesu Khrist toh kivui khawm loupi, Jesu Khrist toh thou nawn khawm loupi a hotdam chih a om thei kei ahi. Huaiziakin a, tu Khristian huna omte a dinga hotdam i hih theihna dinga Pathianin kalbi lampi hon na bawlsak tuh, tanchin hoih zakna, Jesu Khrist gintakna, khelhna kisikna, Jesu Khrist kama gupna leh khelh ngaihdamna dinga baptisma, hiaite hi a poimoh vek ahi. Hiaite laka a poimoh pen khat kia a hon hondam thei a om kei a. Hiai kalbite tuh hotdamna i neihna dia, i lohsuahna dia a tak ahi zenzen kei a. Himahleh Pathian thupiak ahih ziakin a, hiai thupiakte i zuih chiangin a huai thumannain hon hondam ahi zaw ahi. Pate hun ah hitaleh, Mosi dan hun ah hitaleh, Khristian hun ah hitaleh, Pathianin a deihdan leh thupiakte a kheng zel a. Himahleh hiai hunpi thumte ah a deihdan a khek ngei hetlouh khat a om a, huai tuh thumanna hi. A thupiakte tuh mihingten khek lamdang hetlou a, a piak bangbanga a zuih uh ana deih tawntung ahi. Huaiziakin a, hiaite hi hoihtaka Laisiangthou mah toh en thak a, sut thak a, Jesu Khrist tungtawna hotdamna hi tang chiat dingin a i kichial ahi.